Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Jơ̆ bơngai kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n oei yak năm tŏk bŏk minh tơdrong tơblah ưh kơ ƀôh păng măt, mă ưh kơ đei đao gŭm dah 'nhui ŭnh, mă lei bơhngol bơ̆n băt hơdăl. Tơpă đei minh tơdrong tơblah kơnê̆ krưp oei đei, anih mă măng mu păng ŭnh hơdah oei tơblah. Dang ei hloi trŏ jơ̆ kơplah Ƀok Kei-Dei krao kon pơlei Sư krăng kơchăng dơ̆ng ƀơ̆t anih kơdih, yua nơ̆r krao khan pran kơtang, ƀĕnh tơdrong mơsêh mơyang wă tơblah hăm lu ayăt gah bơhngol. Lei buăl hăm mơ̆ng kơtơ̆ng ƀôh hlôm keng oei re tơ lăm đon? Năr 'nâu, năr mă 18 khei 9 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jonathan Santiago, kơ̆l ƀai Tơblah gah bơhngol. Lăm dôm giĕng 'nâu, inh păng dôm 'nu 'nhŏng mŏ oh pơtơm hơkŭm hơdai lăm pơgê hrôih wă krao khan kơ dôm tơdrong tơm kơ teh đak. Bu kư̆m mơn đei sơng iŏk tơdrong gĭt kăl đơ̆ng jơ năr 'nâu. Lei lăi thoi dôm lu bơngai linh gak tơ kơpal dur pơlei, rim 'nu bơ̆n dơ̆ng ƀơ̆t anih mă Kră Yang pơjao, kral kơchăng, wă mơ̆ng kơtơ̆ng hloi nơ̆r athei đơ̆ng ƀok soi tơm. Bơngai 'noh đei krao năm tơ anăp, bơngai 'noh lei chang gô, đei bơngai đei pơdrŭt athei kral kơchăng, bơngai nai đei chông anhăk lăm tơdrong pơdơh, đĭ đăng đei truh kiơ̆ trŏ jơ năr mă Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơƀôh. Yua kơ lăp đei Sư 'mơ̆i băt hơdăl dôm tơdrong kiơ oei đei truh lăm chăl arih ling lang. Păng dôm lu bơngai bu đei jơhngơ̆m mơ̆ng kơtơ̆ng gô băt kơ trong Sư, wă kơ krao khan tơgŭm đei yua hloh lăm tơdrong tơblah gah bơhngol. Tơdrong tơblah gah bơhngol đơ̆ng chăl sơ̆ oei tim mă đei pơdơh, đơ̆ng rŏng kơ lơ jơhnơr iung blah, tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng hơdah păng măng mu oei pơtrơp wă tơblah ưh kơ pơdơh. Dah lăp lăng hăm măt gah akâu jăn, bơ̆n ƀônh dêh tơchĕng khan dôm tơdrong tơblah đei lăm teh đak 'nâu đĕch. Mă lei tơpă ưh kơ thoi noh. Ƀok pơgơ̆r tih hloh kơ lu bơ̆n ling lang tơƀlŏk kơ khul linh Sư khan: Tơdrong noh ưh kơ sĭ tơblah tơduă bơ̆n kon bơngai ôh, bơ̆n tơblah hăm lu jŏng jang kơnê̆, sư kư̆m pran mơ̆n, sư kư̆m oei tơ kơpal plĕnh ti, mă tơ anih nai sư pơgơ̆r lu bơngai oei tơ ala teh âu, lu bơngai mă oei lăm măng mu. Êphêsô chăl 6 trong 12. Minh wơ̆t dơ̆ng, Kră Yang tơƀlŏk lu bơ̆n lăng tôm tơdrong hăm măt gah bơhngol. 'Nâu ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong tơblah blah tơduă kon bơngai. Tơdrong tơblah tơpă oei đei tơ kơpal plĕnh, ataih hloh kơ tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng kon bơngai. Păng mưh lăp măt gah bơhngol buăl đei pơih hloi, buăl gô ƀôh hơdăl ayơ bơih jơ̆ tơdrong tơblah tơpă. Kră Yang tơƀôh kơ bơ̆n băt ayăt tơpă jơ̆ bu, păng thoi nơ̆r Sư đei akhan. Bơngai bu jŏng Sư ăn jang tih hloh kơ đe, bơngai noh dah sư ưh kơ chu, jŏng sư gô phak sư kơtang hloh kơ đe. Luka chăl 12 trong 48. Thoi noh, dah bơ̆n tơ̆n kơ iĕng hăm tơdrong tơpăt păng yak năm tơblah, bơ̆n oei rôp iŏk minh tơdrong đei yua kơ bơ̆n hloh mă Kră Yang đei hơmet ăn kơ kon pơlei Sư. Truh tơ pơgê đĭch đam Êlisê, bơngai mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei yua, iung đơ̆ng hrôih lĕch tơ jih 'bôh khul linh lơ hăm aseh, gre aseh hloi oei wang tăp kơ pơlei ei. Sư kơdâu roi kơ Êlisê: Ơ yŏng tơ'ngla, bơ̆n wă pơm liơ 'nâu? Êlisê khan: 'Nĕ kơ hli, đei lu bơngai oei hăm bơ̆n lơ hloh kơ bơngai oei hăm lu sư. Đơ̆ng noh, Êlisê krao khan thoi âu: Ơ Kră Yang, apinh Ih pơih ăn măt đĭch đam inh wă kơ sư gơh 'bôh. Kră Yang pơih ăn măt đam noh, na sư 'bôh rơwĕnh rơwănh kơ aseh, 'bĕnh kơ kông, păng gre aseh ŭnh tăp tang kơ Êlisê. Lu Pơtao 2 chăl 6 trong 15 truh trong 17. Dah pơtrơp tơblah lăm tơdrong krao khan athei rôp iŏk minh tơdrong hơđăl tơpă, linh 'Bok Krist trŏ kơ đei kĕ jei lăm tơdrong tơblah 'nâu bơih. Tơdrong mă bơ̆n kăl kơ pơm dang ei jơ̆ dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong tơblah 'noh, rôp kơjăp nơ̆r pơkă gah tơdrong kĕ jei, păng pran kơtang yak năm, năm ră roi tơdrong ư-ang Kră Yang. Ăn kơ dêh char Ih tĕnh truh, ăn kơ tơdrong tơchĕng Ih gơh jing, mă tơ teh âu kư̆m thoi tơ plĕnh ti. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, tŏk bŏk tơdrong tơblah gah bơhngol 'bĕnh tơdrong kơnê̆ krưp, apinh tơgŭm kon ling lang kral kơchăng wă chơchă nơ̆r Ih athei, păng dơ̆ng 'bơ̆t trŏ anih mă Ih oei krao kon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m hlôh băt wă chu kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Hơpơi kơ kon ling lang bơwei jơhngơ̆m lui kơjăp păng ưh kơ ngĭl ngŭl, wă kơ gơh dơ̆ng kơjăp lăm kĕ jei mă Ih đei 'măn ăn kơ kon đơ̆ng adrol kơ đĭ đăng. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kră Yang đei hơmet ăn kơ bơ̆n tôm tơmam tơblah gah bơhngol. Sư đei tơ'bôh kơ bơ̆n băt ayăt lu bơ̆n tơpă noh bu. Tơdrong tơblah kơnê̆ krưp oei đei, athei dơ̆ng 'bơ̆t anih kơdih bơ̆n, păng athei 'blŏk răk tơdrong gĭt kăl hloh: Kră Yang đei ăn tơdrong kĕ jei kơ bơ̆n bơih. Dang ei bơ̆n lăp kăl kơ dơ̆ng kơjăp lăm nơ̆r pơkă noh, chu yom tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, păng yak năm 'bĕnh tơdrong kĕ jei lăm tơdrong tơblah gah bơhngol. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.